नांऽ पूजा शर्मा ऐ। मेरी कक्षा बीए चौथा सेमेस्टर ऐ। मेरा रोल नंबर 1375 ऐ। में अज्ज अनुवाद ते अनुवाद दी उपयोगिता बारै दस्सन जा दी आं। अनुवाद शब्द वद् धातु, अनु उपसर्ग ते घञ् प्रत्यय दे योग कन्नै बने दा ऐ। वद् धातु दा अर्थ ऐ बोलना ते वद् कन्नै घञ् प्रत्यय लग्गने पर वाद शब्द बनदा ऐ। अनु उपसर्ग दा अर्थ ऐ पिच्छें जां बाद च। इस चाल्ली अनुवाद शब्द दा अर्थ होआ कुसै दे बोलने परैंत्त परतियै बोलना। अंग्रेजी शब्द ट्रांसलेशन च अर्थ विकास ते अर्थ परिवर्तन दो प्रतिक्रिया झलकदियां न। एह् शब्द लैटिन भाशा दा ऐ, जेह्ड़ा दʼऊं शब्दें दे मेल कन्नै बने दा ऐ, ट्रांस ते लेशन दे योग कन्नै बने दा ऐ। ट्रांस दा अर्थ ऐ इक पासै दूए पासै लेई जाने दी क्रिया। शुरू-शुरू च ट्रांसलेशन दा अर्थ इक भाशा च व्यक्त कीते गेदे विचारें गी दूई भाशा च रूपांतरित करना। अनुवाद दी उपयोगिता। अज्ज दे युग च अनुवाद दी बड़ी मती म्हत्ता ऐ। अनुवाद युग विज्ञान दा युग ऐ, तरक्की दा युग ऐ। इस आस्तै हर भाशा इंसान गी अपने अग्गें-पिच्छें दे वातावरण च केह् होआ करदा ऐ, एह् जानने दी जिज्ञासा रौंह्दी ऐ। मते बारी इस जिज्ञासा गी शांत करने निमित्त दूई भाशाएं दा स्हारा लैना पौंदा ऐ, पर जेकर व्यक्ति विशेश गी उस भाशा दी विशेश जानकारी नेईं होग, ते ऐसा किʼयां संभव होई सकदा ऐ? अपनी जिज्ञासा गी शांत करने आस्तै उसदे सामनै दो गै विकल्प होंदे न, इक अनुवादक ते दूआ अनूदित साहित्य। ज्ञान बधाने आस्तै अनुवाद इक समृद्धि ते सरोखड़ साधन ऐ, की जे अनुवाद साहित्य दे अलावा कला ते विकल्प बी ऐ। इस आस्तै इक भाशा दे मूल विचारें दूई भाशा च अनूदित करदे होई लक्ष्य भाशा च उसदे नेड़में पर्यायें शा घट्ट लैता जंदा ऐ। इस मूजब अनुवाद आस्तै अर्थ दो प्राधानता होंदियां न। पैह्ला ऐ, अनुवाद दʼऊं भाशाएं च आपसी संबंध स्थापत करदा ऐ। एह् दʼऊं भाशाएं गी इक सूतर च थ्यारें दा म्हत्तवपूर्ण कम्म करदा ऐ। सच्च तां एह् ऐ जे संसार दियां तमाम म्हत्तवपूर्ण रचनां अनुवाद राहें गै उपलब्ध होई सकदियां न। दूआ, अनुवाद बक्ख-बक्ख समाज ते संस्कृतियें दे लोकें च संबंध स्थापत करने आस्तै म्हत्तवपूर्ण भूमका नभांदा ऐ। जिसलै इक कृति दा अनुवाद दूई भाशा च होंदा ऐ, तां उसलै इक संस्कृति दा सार दूए कन्नै होई जंदा ऐ। त्रीया, हर विकासशील भाशा अपने साहित्य दी समृद्धि आस्तै संसार प्रसिद्ध दूइयें भाशाएं दे अनुवाद करियै अपना साहित्य गी समृद्धि करदा ऐ। चौथा, अनुवाद राहें अनुवाद अपनी भाशा गी संपन्न ते समृद्धि करदा ऐ। पंजमां, राश्ट्री एकता दे संदर्भ च अनुवाद म्हत्तवपूर्ण भूमिका नभांदा ऐ। अनुवाद राहें पाठक विश्व दे संस्कृति गी समझाने दे काबल बनी जंदा ऐ, जिस कन्नै दूरियां घटदियां न ते आपसी मेल-मिलाप बधदे न।